ହାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର। Welcome back to the channel ଅନମସ୍ତି ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗିଂକେ। ଆଉ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆମେ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ, ଆଶା କରୁଛେଁ ମା ସମଲେଇଙ୍କର କୃପାରୁ ଆପଣମାନେ ବି ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ। ଆଉ ଏବେ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ 12 ବଜେ। ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ସାରିଛେଁ, ରାନ୍ଧି ସାରିଛେଁ ବୋଲେ ଭାତ, ଦାଲ୍ ଆଉ ମାଛ୍ ଟିକେ ଏଇଟା କରିଦେଇଛେଁ ଆଉ ଅଛେ ବାକି। ବାହାରକେ ଟିକେ ମତେ ଯିବାର ଅଛେ। ତ ବାକି ଯାହା ଯଦି ଜଲ୍ଦି ଆସି ପାରମି, ଆସଲେ କରମି, ଆଉ ନାଇଁ ଆସି ପାରଲେ ଥିବା ହେତ୍କିରେ ବି ଖାଇବାର୍କେ ପଡ଼ବା। ତ କାଣା ହେଇଛେ ନା, ମୋର୍ ଟ୍ରାଇପଡ଼ଟା ଛୁଆ ଗୁଟେ ଭାଙ୍ଗି ଦେଇଛେ। ଆହାନାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଖେଲୁଥିଲେ ସେ ଆଉ ଭାଙ୍ଗିଦେଲା ସେ ଛୁଆଟା। ତ କାଲିକା ବହୁତ ଖରାପ ଲାଗିଥିଲା ମତେ, ଭାଙ୍ଗିଗଲା ଯେ। ତ ମତେ ଆଉ କିଆନେ କିଚେନ୍ର କିଛି ରେସିପି ମୁଇଁ ସେୟାର କରି ପାରମି କି ନାଇଁ ବୋଲି ଯେ କିଆନେ, ନାଇଲେ କିଚେନ୍ର ରେସିପି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦିନ ସେୟାର ଟିକେ ଟିକେ କରିଦିଏଁ। ଆରେ କିଆନେ ମତେ ଆଶା ନାଇଁ ଲାଗବା। ତ ଦେଖମା ସେଟା ଫେର୍ ନୂଆଟା ଆସବାର୍ ଯାକ୍। ତ ମୁଇଁ ଟିକେ ଯାଉଛେଁ ବାହାରକେ, ଆଉ ଯଦି ହେବା ବେଲେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାମି, ନାଇଲେ ନାଇଁ। ମୁଇଁ ହେନ୍ତା କାମେ ଯାଉଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓଟା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରୁନ୍, ଯୋଡ଼ି ରହୁନ୍। ଆଉ ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମର ବ୍ଲଗ୍ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍। ଆଉ ଯଦି କିଏ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ପାଖେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ପ୍ରେସ୍ କରିକି ଅଲ୍କେ ସିଲେକ୍ଟ କରୁନ୍, ଯେନ୍ଥିରେ କି ମୋର୍ ସବୁ ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆପଣମାନଙ୍କର ପାସ୍କେ ପହଞ୍ଚିଯିବା। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓଟା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରୁନ୍। ମୁଇଁ ଏବେ ଜଷ୍ଟ, ଆହାନା ଘରେ ଯାଇଛନ୍ ଅଫିସ୍, ତାର୍ ବାପା ସାଙ୍ଗେ ସେ ଅଫିସ୍ ଯାଇଛେ ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆଜି। ଆଉ ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଆସୁଥିବେ। ଦେଖସି ଟିକେ ସେ କେନ୍ତା ନାଇଁ ଆସବା, ନାଇହେଲେ ମତେ ଲେଟ୍ ହେଇଯିବା ବି। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ପରେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗମି। ବନାଲି ନା, ବନେଇ ନା। ମୋର୍ ହାତେ ବଜେଇ ନେଲା, ସବୁଟା ଖାଉଛେ ଆଉ। ହାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ। ଏବେ ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଛେ 5 ବାଜିଗଲାନ, ଆଉ ମୁଇଁ ଆଗକେ ଆଉ କିଛି ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ ବନେଇ ପାରିନ, ନାଇଁ ବନେଇ ପାରିନ ବୋଲେ ଆହାନା ବାହାରକେ ଗଲୁ, ଆହାନା ଥିଲା ତ ଆହାନାକେ ଫୋନ୍ ଦେଇଥିଲି, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି କିଛି ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ ବନେଇ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଆହାନାକେ ମୁଇଁ ଏଟା ଉଠଉଛେଁ ଯେ, ଉଠ କହୁଛେଁ ଯେ ଆଉ ଟିକେ ଉଢ଼ି ଉଢ଼ି ଶୁଉଛେ ଏଟା। ଉଠ ବେଟା, ଉଠ, ଉଠ। ଉଠ ଏଥର, 5 ବାଜିଲାନ। ଶୁଇଥିବା ଏଟା 6, 6:30, 7 ବଜେ ତକ୍ ଶୁଇବା, ଏନ୍ତା କରବା। ଉଠ ଏଥର। ଉଠ। ଆଉ ଶୁଉଛେ ଗଧ। ତ ଆହାନା ଏନ୍ତା କରସି। ତାକେ ଉଠ ଉଠ କହୁଛୁ ବୋଲେ ଆଉ ଟିକେ ଟିକେ ଶୁଉଥିସି ନ। ବହୁତ ଜୋର ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ବି। ହେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ତ 10 ବାଜୁଛେ ଆଉ ମୁଇଁ ଆଇଛେଁ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଖରା ତାପି ଯେନ୍କେ କି କହେସି। ଆଉ ଆମର୍ ଗଛର୍ ଯେନ୍ କଢ଼ି ହେଇଥିଲା ନା, ସେଇଟା ଗୁଟେ ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଛେ। 2-3 ଦିନ ଆଗରୁ ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଥିଲା, ଫୁଟଲାନ, ମାନେ ଦେଖୁଥାଇ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏବେ ପଡ଼ି ବସଲାନ ଝଡ଼ିକି। ଏଇଟା ମାନେ ଦେଖୁତେ ନାଇଁ ଆଉଥେ, ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ନାଇଁ ଆଉଥେ ବୋଲେ ଇନୁ ନା ଗୁଟେ ମୂଷାଟେ ମରି ଯାଇଥିଲା, ଗନ୍ଧୁଥିଲା। ଆଜିକା ଯାଏସିଁ ଦେଖମି କହିଲି, ତ ଆଜି ନାଇଁ ଗନ୍ଧବା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆଜି ଆଇଛେଁ। ଏଇଟା ଆଉ କଢ଼ି, ସିଆଡ଼େ ବି କଢ଼ି ହେଲାନ। ତ ସେଇଟା ବି ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଲେ ମୁଇଁ ଦେଖାମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆଉ ଏଇଟା ଗୁଟେ ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଛେ, ଆଉ ଗୁଟେ କଢ଼ି ଏଥିରେ ଥିଲା ଯେ ସେଟା ବୋଧେ ମରିଗଲା, କେନ୍ତା ଗୁଟେ ହେଇଗଲା ସେ ମୁରକୁଟୁ ଝୁରମୁରେଇକରି। ଯେନ୍ଟା ହେଇଛେ ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା ନାଇଁ ହେଇ କାଁ କର୍ମା। ତ କାଲି ବ୍ଲଗ୍ ଦେଇ ନାଇଁ ପାରଲି, ଆଜିକା ଫେର୍ ଦେମି ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ ଆଉ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ ଏଇଟା। ଜଷ୍ଟ ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲି ଷ୍ଟାର୍ଟ। ଆଉ ଇନୁ କୋବି କେନ୍ତା ହେଇଛେ, କେନ୍ତା ଗଛ୍, ଖାଲି ପତର୍ ମାନେ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ। ଏଇ ଗଛ୍ ଯେନ୍ ଦିନ ଦେଖେଇଥିଲି, ଏଇ କୋବିରଟା ବି ଦେଖେଇଥିଲି, ବହୁତ ଛୋଟ୍ ଥିଲା। କେତେ ଦିନ ହଉଛେ, ଖାଲି କେଡ଼େ କେଡ଼େ ହେଇଛେ ଦେଖଉଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ମୁଇଁ ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କରୁଛେଁ ଆଉ ଦେଖଉଛେଁ, ପୁରା ଦେଖିନେଲେ ଲୋଭ୍ ଲାଗି ଯାଉଛେ ଯେନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ। ଆଉ ଏମାନଙ୍କର ନା ଅରେଞ୍ଜ କଲର୍ର ଫୁଲ୍ଟେ ଫୁଟିଛେ, ଏତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ କାଣା କହେମି। ସେ ଆଡ଼େ ସେଟା ଫୁଟିଛେ। ଫୋନ୍ର ଏଇଟା କ୍ୟାମେରାରେ ଏଇଟା ଯଦି ଦେଖାଲେ ନା, ତାର ରିଏଲ୍ କଲର୍ଟା ନାଇଁ ଆସେ, ନ୍ୟାଚୁରାଲ୍ ତାର କଲର୍ ଅଲଗା ଆସି। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲୁନ୍ ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କରିକିରି ମୁଇଁ କୋବି ଗଛ୍ ଦେଖଉଛେଁ, କେଡ଼େ ହେଇଛେ ଯେ, କେନ୍ତା ହେଇଛେ। ତ ପହେଲା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଫୁଲ୍ ଗୁଟେ ଫୁଟିଛେ, ହ୍ୱାଇଟ୍ ପିଙ୍କ୍। ଇଟା ଆଗ ଟିକେ ପିଙ୍କ୍ ଭଲିଆ ଦିଶ୍‌ସି ଆଉ ତାପରେ ହ୍ୱାଇଟ୍ ହେସି, ଏନ୍ତା ଟାଇପ୍ର ଇଟା। ଇ ଫୁଲଟା ଦେଖୁନ୍, ପଡ଼ି ବସଲାନ, ଦେଖୁନ୍ ପତର ମାନେ ତାର ପାଖୁଡ଼ାଟା। ତାପରେ ସିଆଡ଼େ ଗୁଟେ କଢ଼ଟେ ବି ହେଇଟା ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସବୁ ମୁଇଁ ଲଗେଇଛେଁ ଆଉ କାଲିସିଙ୍ଗା ଗଛ ବି ଲଗେଇଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା କୋବି ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ହେଇଛେ, ପୁରା ମସ୍ତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଗଛ ହେଇକିନା ପତରମାନେ ପୁରା କେଡ଼େ କେଡ଼େ ହେଲାନ, ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଏ କୋବିକେ ଦେଖିଲେ। ପୁରା ପତର ଦେଖୁନ୍, କେଡ଼େ କେଡ଼େ ପତର। ଦେଖୁନ୍, ଭିତରେ କୋବିମାନେ ହେଇ ବସଲାନ ଛୋଟ ଛୋଟଟା। ସେଥି ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ହେଟା କୋବିଟେ ହେଇଗଲାନ ହେଥିରେ ନା, ହ୍ୱାଇଟ୍ ଦିଶୁଛେ। କେଡ଼େ କେଡ଼େ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍ ପତର। ଲୋଭ ଲାଗୁଛେ ଦେଖଲେ। ଆମର୍ ଗାଁ ଆଡ଼େ ଏସବୁ ଏନ୍ତା ବାଏର୍ମାନକୁ ହୁଏ। ଇଆଡ଼େ ହେତେ ନାଇଁ। ମାନେ ଏଇଟା ତାକର୍ ଅଛେ ବାରି ଟିକେ, ଶାଗ୍ ଟିକେ, କୋବି ଟିକେ, ବାଇଗନ୍ ଟିକେ, ଏଟା ଗଏଁଠ୍ କୋବି, ଏଟାମାନେ ଲଗେଇଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଧନିଆ ପତର୍ ସବୁ କିଛି ଟିକେ ଟିକେ ଲଗେଇଛନ୍। ଏଟା ଗୁଟେ ଫୁଲଟେ ଦେଖୁନ୍, ଫୁଟିଛେ ମାଲତୀ ଫୁଲ, ପର୍ପଲ କଲରର, ବାଇଗିନୀ କଲର, ପୁରା ମସ୍ତ ଦିଶୁଛେ। ବହୁତ ସାରା ଫୁଟିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ପୁରା, କେତେ ଫୁଟିଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାର ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ୍ ଅଛେ ଏଇଟା କଦଲୀ ଗଛ। ଏଇଟା ବେକାର ଯାହା ଅଛେ। ତ ଦେଖିଲେ, ଏଟା ଗଛମାନେ କେତେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଯେ। ମୋର୍ ଟିକେ ନାଇଁ ଆଉଥିବା ଫେସ୍, ଖରାରେ ଟିକେ ବ୍ଲାକ୍ ବ୍ଲାକ୍ ଆସି ନା, ନାଇଁ ଆସୁଥିବା। ଆଉ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଏଟାମାନେ ଦେଖିକି, ଗାଁର ଏଟା ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଗାଁରେ ସମସ୍ତଙ୍କର ବାରି ଥିସି ଆଉ ବାରିରେ ସବୁ କିଛି ଟିକେ ଟିକେ ଲଗା ହେଇଥିସି, ଯେନ୍ ସିଜନରେ ଯେନ୍ଟା ହେବାର କଥା। ତ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ କିଛି ଦିନ ପରେ ଗାଁକେ, ତ ଗାଁର ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ମୁଇଁ ଖରା ଟିକେ ତାପସି, ଟିକେ ପରେ ରାନ୍ଧି ଯିମି। ତ ଫାଇନାଲି ମୁଇଁ ଖରାରୁ ସିନା ପଲେଇ ଆସିଛେଁ ଘରକେ ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି। ଏବେ ଟାଇମ୍ ହେଇଛେ 11 ବାଜିଛେ, 11 ବାଜି 5 ମିନିଟ୍ ହେଇଛେ। ଆଉ ଏତ୍କି ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ଯେ କାଣା କହେମି। ପଲେଇ ଆସିଛେଁ ଭିତରକେ ମୁଇଁ, ହେଲେ ମତେ ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ବି ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଲାଗ୍ବାର୍, ଏତ୍କି ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ବ୍ଲଗ୍ କାଣା ବନାମି? ତ ନାଇଁ ରାନ୍ଧଲେ ନା ଚଲେ, ଖାଇବୁ କାଣା? ସେ କାଣା କି ଘାଣ୍ଟଲେ ଯେ ଚାଟବୁ ନା ବୋଲସନ୍, ସେଟା କଥା ହେନ। ତ ବେଶୀ କିଛି ନା କରେ, ଚୁଟଚୁଟା ଫୁଟଫୁଟା ବାଗିର କରମି ଯାଉଛେ। ଆଜିକା କଦରୁଛେଁ ଆମେ କରବାର୍ ଲାଗି, ଶୀତ ଲାଗୁଛେ ପୁରା। ମୋର୍ ହାତର ସେଟା ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଇଟା ହଉଛେ, ହାତ ମାନେ ଦି ହାତ ଦେଖୁନ୍ ଦିଶୁଛେ ବେଲେ। ତ ଆଉ ଅଲଗା କିଛି ନାଇଁ କହେ, ଆଗକେ ବ୍ଲଗ ଏଣ୍ଡ କରମି, ଲମ୍ବା ବି ନାଇଁ କରେ କିଛି। ଆମେ ବ୍ଲଗ ଏକା ନାଇଁ ବନେଇ ପାରେନ, ହେନ୍ତି ବି ଟ୍ରାଇପଡ଼ ନାଇନ, ଆରୁ କିଚେନ୍ର ତ କିଛି ବନେଇ ନାଇଁ ପାରେ। ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ଯିମି ଟିକେ, 11 ବାଜି ଗଲାନ। ତ ହେନ୍ତି ବି ଘଣ୍ଟେ 1.5 ଘଣ୍ଟା ଲାଗ୍ବା, 12:30 ଗିଆ ମୋର୍ ରନ୍ଧା ସରିଗଲେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ମତେ ଦେଖୁନ୍ ହାଇ ବି ଆଉଛେ, ଅଲସୁଆ ହାଇ। ତାମାନେ ଏଇଟା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ତ କଦରା ଲାଗୁଛେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆଇଜ୍‌ରାର ବ୍ଲଗ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ, ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ତାଜା ଫ୍ରେଶ ବ୍ଲଗଟେ ନେଇକି ଆସ୍ମି ଫେରି। ସେତେବେଲେ ତକ୍ ବାଏ ବାଏ।